Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чи Куьредин тавханадиз мугьман хьанва Дагъустан Республикадин халкьдин шаир, Сулейман-Стальский райондин культурадин отделдин заведующий Майрудин Бабаханович Бабаханов. Квез хош гелди, Майрудин муаллим. Гьуьрметлу юлдашар, къе Майрудин муаллим чаз мугьман хьунин себебни ам я: мукьвара чна, вири лезги халкьди, Дагъустандин халкьди, лезгийрин игитвилин эпосдин Шарвилидин сувар къейд ийида, цӀи 24 лагьай сефер яз гегьеншдаказ и сувар къейдзава ва агъзур йисарин деринра атанватӀани, Шарвилидин тӀварцӀихъ, эпосдихъ галаз алакъалу яз жуьреба-жуьре суалар къвезва, гьам, гьадал шак гъизвай вахтарни жезва. Заз чиз, гьа и суалриз экв гун патал чун мажбур хьанва мад сеферда чи пешекар, чи рикӀ алай шаир Майрудин муаллимдихъ элкъвез. Майрудин муаллим, Шарвили чи вири я, чи руьгьдин ем я, чи Дагъустандин халкьарикай чна дамахзава чаз гьа ихьтин эпос хьунал. РикӀел хкин, и лугьузвай гафариз, бязи инсанри лугьуз хьи, ам туькӀуьрнавай персонаж я, ам авай тушир, ам вуч ятӀани хьана, гьахьтин ихтилатар бязи чи яратмишзавай юлдашрини ийизва. Шарвилидин бинериз са вил хъивегьин. Шарвили дугъриданни чи халкьдин эпосдин игит я. Эпосар авай халкьар гзаф авай туш, абур тӀимил авайди, гьабур жергедай чи халкьдихъни Шарвили эпос ава. Има кӀвалахдал чна вирида дамахна кӀанда. Ида къалурзава чи халкь къадим халкь тирди, чи халкьдиз чӀехи культура хьайиди ва исятдани авайди къалурзава. Им шаксуз кӀвалах я. Кьвед лагьайди, Шарвили, ам хьайи кас туш лугьудай ихтилат, ам туькӀуьрнавайди лугьудай ихтилатни дуьз туш. Гьелбетда, Шарвили эпосдин кьилин игит я, герой я. Шарвилиди халкь паталди женгер тухвана, халкь азад авуна атай чапхунчийрикай, и кӀвалах има эпосда чаз аквазва, къалурзава. Шарвили гьа и ктабда къалурнавайвал, эпосда къалурнавайвал, гьахьтин са инсан хьайиди лугьун дуьз месэла ийизва. Вучиз лагьайтӀа ам литературный, фольклордин образ я. Гьада сифте чешне къачудай са гьахьтин кьегьал хва хьанва, гьадалай чешне къачуна, сифте башламишна туькӀуьрнава, ахпа фольклордин кьетӀенвал ам я, сивера-сивери чкӀиз, несилдилай несилдал къвез, гьадак са вуч ятӀани кутан хьиз, акат хьиз туькӀуьрнавай эпос я. ЧӀехи произведение, чӀехи эсер я чи фольклордин. Шарвилидихъ гьихьтин ам хьана, прототип хьана, гьихьтин чешне къачудай кас хьана лагьайла, гьабуру гзафбуру ихьтин гиманар гъизвай кӀвалахар ава. Сад лагьайди, ана Шарвилидин эпосда халис кӀватӀнавай, Ахцегьа кӀватӀнавай эпосдин чӀукар гьунарар лугьудай чка Шарвилидин пуд гьунарда, Айбике Гъаниеда кӀватӀай, гьана къалурнава Лукул лугьудай Римдин, римлуйрин, адахъ галаз дяве тухузвай къайда. Има Лукул лугьудай кас сад лагьай асирда чи эрадал къведалди хьанвай кас я, гьадахъ галаз тухун лугьузва. Ахпа има гьа девирда Кавказский, Кавказдин Албани гьукуматдин сифте кьилер тир башламишзава, гьа чӀавуз хьанва, чи пачагьрихъ галаз гекъигзава. Кьвед лагьайди, 371 лагьай йисуз арменийрин, персерин, гьабурун дяве хьайиди, чӀехи дяве, гьа дяведа арменийриз акси яз, персерин патал, лекрин лугьузва чӀехи кьушунди иштиракна, гьабуру кьиле авай сардар яз, кьиле авай лугьузва кас, Шаргил лугьудай кас, лезги. Сабура гекъигзава гьа кас, лугьузва, гьам я прототип, гьадалай чешне къачуна башламиш хьанвайди. Ва икӀ мад. ГьакӀ хьайила, шаксуз са гаф чавай лугьуз жеда, Шарвили, адаз, и игитдиз прототип, чешне къачудай игит чи тарихда хьана, гьадалай чешне къачуна, кхьена, халкьди туькӀуьрна, ихьтин эпос чи арадал атанва. Чаз аквазвайвал, Шарвили вири девирра авазва, инал куьне лагьайвал, атӀа дегь девир, чи эрадал къведалди, гьадалай кьулухъни саки чи девиррани Шарвилидин къаматар аквазва, и теснифнавай шейэрни чаз аквазва. Гьа и вахтарни рикӀел хкин. Гьелбетда, чна са кӀвалахдиз хъсан фикир гана кӀанда. Шарвили тӀвар аял хана гьадаз лезгийри накь къведалди садрани гузвай тушир. Санани авач са тарихдин ктабдани, я са ихьтин амай кхьенвай чкайрани Шарвили тӀвар алай хана кас авач. Амма Шарвили тӀвар виликдай вири девирда лезгийри гузвай инсанриз, чпелай чӀехи алакьунар алакьнавай, чеб ихьтин къудратлу, къуватлу инсанриз гьабуруз гузвай Шарвили. Гьа кардикай хъсандиз кхьенва Нина Рот лугьудай, ада немс руша, адан буба комендант тир Ахцегьрин къеледин, 1848 лагьай йисуз а мугьмандиз вичин бубадал кьил чӀугваз Ахцегьиз хтайла, ада ана кхьина кхьизва, гьикӀа Ахцегьа сувар кьиле тухузвайтӀа. Гьана акъажунар ийизвай милли абра, ихьтин абра, жуьрейра акъажунра, балкӀанрал чамарар амуна, ахпа кӀуршахар кьуна, къванер, залан шейэр хкажуна, гьабур гадруна, гьана гъалиб хьайи виридалай сад лагьай чка кьур касдиз гьада Шарвили тӀвар гузва. Мадни са ихьтин ам ава, кӀвалах ава чи инсанризни чир хьана кӀанзава. Ахцегьвийри исятдани а чпин вацӀун къерехдал алай ихьтин чка къалурзава, хандакӀар къалурзава, ибур Шарвилидин кӀвалин хандакӀар тир лугьуз. Анал са девирда чаз акур чӀехи ихьтин гъвар авай тир, гьабурун ихтилатрай гьа гъварни къуьнелаз, вацӀарилай, абурулай гъайиди лугьуз ихтилатар авай. Ну, и кӀвалахдизни чна са ам лагьана кӀанда, фикир лагьана кӀанда. И адалди тарихдин кхьинра ава, ихьтин делил ава, 1839 лагьай йисуз, 37 лагьай йисалай, 39 лагьай йисуз Къуба патан восстанияяр хьайиди чӀехи, гьана гзаф активнидаказ иштирак авур Самур патан, Рутул патан инсанрини. Гьа абур восстание хьайи тир, Польшада восстание хьана, гьабур ам авун паталди, батӀулар авун, кӀаник кутун паталди, магълуб авун паталди кӀватӀзавай и дагъвийрин дикий дивизия лугьуз кӀватӀзавай тир чи халкьарикай тухун паталди, Къубадин халкь рази тахьана, къарагъарна восстание къарагърай. Гьа восстаниеда иштиракзавай Самуррини ва и абурун, Рутулрин, абурун кьушунрини. Гьа абур секинрайдалай кьулухъ гьа гъулгъула ана хьайи, Къубад хьайи, Галавин кьиле аваз пуд йисуз дявеяр тухвайди Рутул дередани ва Ахцегьрин дереда, Самур дереда санал кьурла, гьа инсанар секинарзава. Гьа чи кьушунрин кьиле, Ахцегьрин кьушунрин кьиле акъвазнавай тир Мегьамед-Неби лугьудай кас. Гьадаз лугьузва халкьди гьа чӀавуз Шарвили. Ну, чи абурай фикирдалди, чи абурай кьатӀунрай, гьа кӀвалер абур къалурзава гьа касдин кӀвалер тир. Гьабурун тухумни чизва, гьабурун тухум лугьуз, Мустафаяр лугьуз, исятдани гьабурун векилар ава Ахцегьрин пата. И кӀвалахарни чаз гьелбетда чир хьана кӀанзавай кӀвалах я. Шарвили, амма тӀвар гузва агалкьунар хьайи, халкь патал женгериз экъечӀай, кьегьалвилер авур инсанриз. Гьабур Шарвилияр са текстер ава, виш йисан къене лугьузва 17 касдиз тӀвар ганвай лугьузва, гьа Самур дереда Шарвили лугьудай. Ида къалурзава чаз вуч, ида къалурзава чаз гьахьтин инсан са девирда хьайиди, исятда игитвилин тӀвар гьикӀ гузватӀа, гьакӀа Шарвили тӀвар гузва. Хайила гузвай тӀвар тушир. Хайила садазни гудай ихтияр авачир, гузвай тушир. Майрудин муаллим, куьне лагьай гафариз зани ихьтин са фикир гъин хьи, чаз чизвайвал, и Шарвилидин эпос кӀватӀнавай сифте ксарикай язва Байрам Салимов, Завид Ризванов, Айбике Ганиева, ибур са Самур вацӀун кьве патан векиларни, Къуба патан лезгияр, Куьре патан лезгияр, Ахцегь патан лезгияр, вири лезгияр авай чкада Шарвилидикай хабар авай, халкьарин риваятра мецяй мециз къвез, гьабур къен амукьна. И ксари абур кӀватӀна, чал агакьарна. Инал куьне рикӀел гъайи гьа Нина Ротан рикӀел хкунар, 1848 лагьай йисалай кьулухъ. Ибур чи шак гъизвай ксариз хъсан, лугьудайвал, абур я, акси гьабурун лугьунриз гафар я, делилар я. Гьавиляй заз чиз им шак гъунал дуьз месэла туш. Къе Шарвилидин сувар къейд ийизва, Шарвили ахтармишзава. Ибур ахтармишунрик чпин пай кутур ксар, лезгияр, заз чиз масабурни авачиз туш, гьабурни заз чиз рикӀел хкайтӀа пис жедачир. Дуьз ихтилат я. Шарвилидикай сифтегьан малуматар, сифтегьан риваят Агъалар Гьажиева 1941 лагьай йисуз акъудай "Лезгийрин фольклор" лугьудай ктабдиз акъатнавайди. Са чарчел ала. Сифте сефер. Сифте сеферда. Гьа ктабдин эхирда баянар ганва Дагъустандин фольклордал машгъул хьайи, Ахцегь яшамиш хьайи Александр Назаревич лугьудай чӀехи фольклорист авай тир алим. Гьада гьана лугьузва, и ам лугьузва ялав я, и гузвай риваят ялав я, чӀехи, лезгийрин чӀехи эпосдин. Гьадал алахъна кӀанда, гьам кӀватӀна кӀанда. Гьадалай гуьгъуьнизни ихьтин кӀвалахдал алахъна, вуна лугьудайвал, инал Байрам Селимов, Забит Ризванов, ибур алахъна, Айбике Гъаниева. 67 лагьай йисуз акъатай чи Дагъустандин чӀехи тарихчи, адан, Магомедован. Вуч дарги ви тир? Мегьамедрасул Магомедован ктабда гьада кӀватӀзавай тир, Ахцегьиз фена кӀватӀдайла, гьадазни са шумуд ихьтин риваят жагъана, гьада лугьузва. Дугъриданни, и абурун риваятра къалурзава лезгийрихъ чӀехи эпос хьайиди. Гьада эвер гузва лезгийриз, кьилди ахцегьвийриз, гьа риваят кӀватӀун, гьабур акъудун, халкьдин арада гьабур раиж авун и кӀвалахдизни. Ну, ахтармишай ксарикай лагьайтӀа, гьелбетда, чавай инал лугьуз жеда, тӀварар кьаз жеда, ну, чна инал Назаревичан лагьана, Агъалар Гьажиеван лагьана, гьадалай гуьгъуьниз, Забит Ризванов, Байрам Селимов, ахпа чӀехи гьадаз къимет ганвайди, гьа Шарвилидикай квай риваятриз, гьабуруз, чи чӀехи алим авай тир, чаз Феруза Вагабова лугьуз, гьада вичин ктабда "Формирование лезгинской литературы" чӀехи ама, и Шарвилидиз, гьада эпосдиз, гьадакай авай риваятриз, гьабуруз къимет ганва. Айбике Гъаниевади чна инал лагьайвал, Гажи Гусейнович Гашарова, лезгийрин къагьриманвилин манияр лугьудай ама ава, акъуднавайди ктаб. Ахпаналди кьуртӀа чна инал чи ама, Абдулфетягьа, гьада ихьтин ктаб акъудайди я, адакай, Шарвилидикай авай риваятрикай. Ихьтин абур чаз ава хъсандиз, но инал 97 лагьай йисуз хъсандиз амунвай ктаб яз акъудна Шарвилидин ктаб, и Забит Ризвановани, и Байрам Селимова кӀватӀнавай ктаб "Шарвили". Лезги чӀалалдини ахпа 2008 лагьай йисуз урус чӀалалдини таржума авуна. Лугьун герек я, гзафбур ина икӀ ава, тӀакӀ ава. Има Шарвилидин кӀватӀнавай абурун материалрин литературный версия. Яни чпи-чпиз, атӀа гьабурун бинедаллаз кӀватӀай риваятрикай, кӀватӀай манийрикай, абурукай туькӀуьрнавай литературный версия. Ихьтин абур, ихьтин литературный къайдада ам хъувун, туькӀуьр хъувуна акъудун, са лезгийризва, маса халкьаризни ам хас кӀвалах я. А халисан манияр гьадакай, Шарвилидикай, гьабур гьелбетда, и Айбике Гъаниевадин, Феруза, ада кӀватӀнавай манияр, Гажи Гусейновича кӀватӀнавай манияр, абур акъатнавану. Исятда заз чиз лап баркаллу кӀвалах жеда, гьа гьабур вири гьадакай акъатнавай халисан материалар, Ахцегьай кӀватӀнавай кьилдин ктаб яз, кьилдин ктаб яз акъуднайтӀа. Ахцегьвийри и кӀвалахдиз чӀехи фикир гузвайди. Заз са кӀвалах лугьуз кӀанзава, и дяведин вахтунда, Ватандин чӀехи дяведин вахтунда, Орджоникидзедив душман агакьна лагьайла, Ахцегьрин жемят КӀелед хивез экъечӀнавайди, Шарвилидикай куьмек тӀалабиз. Гьа девирда абуру, яни гьабуру, гьа ама Шарвили чпин арада амайди яз, исятдани гьадан веси куь рикӀел алама, пуд сеферда эверайла Шарвили куьмекдиз, азадвал къазанмишиз куьмекдиз къведа лагьай ихтилатрихъ агъуна гьа чӀавуз фенвайди. Гьа чӀавуз дяведа кьейи абур, ихьтин абур хтайла, чарар хтайла, шелар-хвалар ийидайла чпин рухвайрихъ, чпин итимрихъ ийида. Абуру гьана вирида ишлемишзавай Шарвили лугьудай гаф. Яни гьабурни ватан хуьз кьенвай инсанар я, Шарвилини абурун фикирдалди ватан хуьзвай кас. ГьакӀ ина исятдани Шарвилидин ирс михьиз кӀватӀна куьтягь хьанвач. Пара хъсан ктаб кхьенва Дашдемир Шерифалиева, Шарвилидикай цӀийи жагъанвай риваятрикай малуматар ганвайда. Исятда адаз и сувариз ихьтин чи национальный, милли премия гузва адаз, Абдулазизович, адаз, чи Жалиловаз, Мердали муаллимдиз премия гузва. Гьада хъсан ктаб кхьена, "Светлый дух Шарвили" лагьана. Яни и кӀвалах акъваззавайди туш, и кӀвалах давам жезвайди я. Шарвилидикай кхьин тавур са шаир, са писательни чахъ амач. Вирида гьа образдиз къимет гана. Абур гатӀунайди я 61 лагьай йисуз чи ватанэгьли Ибрагьим Гьуьсейнова "Шарвили" поэма акъудайдалай кьулухъ. Чи композиторри, чи операни кваз кхьенва рагьметлу Мегьамед Гьуьсейнова, Дагъустанда им культурадин чӀехи ихьтин явление, чӀехи ихьтин ам мярекат хьайиди я. Театр, Эседуллагь Наврузбекова кхьена театр эцигайди я, сегьнеда пьеса эцигайди я. Яни а образ чи халкьдин, чи халкьдин зигьинда, чи халкьдин ада ген авайди я, мадни хъжедайди я, къенлай кьулухъни хъжедайди я. ГьакӀ ина гьабуру чна кӀватӀай гьабур, Шарвилидикай материалар, гьабур акъудай, гьабур чи халкьдиз раиж авур инсанриз, чна гьабуруз икрам авуна кӀанда гьамиша, чна гьабурун тӀварар рикӀелай ракъурна кӀандач, чи акьалтзавай несилризни, абурузни гьабурукай ихтилатар авуна кӀанда, лагьана кӀанда, гьабурузни чирна кӀанда. Чухсагъул, Майрудин муаллим, куьне гзаф шейэр рикӀел хкана. Дугъриданни, Шарвили чакай, лезгийрикай миллет хьиз ийизвай еке ихьтин ярж я. Гьамчин, лугьудайвал, кьулан тар хьиз я. Шарвили чаз аватӀа, чун халкь я, чун сад жеда, чи вири месэлаяр гьялиз алакьдай ярж я. Чухсагъул, дуьз ихтилат я куьди. Заз са и суварикайни са ихтилат лугьуз кӀанзава. Куьне фикир ганатӀа, им 24 лагьай сефер чна инал, куьне лагьайвал, тухузва кьиле. И сувар чи халкьдин виридалай чӀехи сувариз элкъвенва. Чи рикӀел алама, Ахцегьа и сувар кьиле фидайла, Москвадилай гатӀунна, Азербайжан, маса уьлквейрилай гатӀунна инсанар кӀватӀ хьана. Чи чара хьанвай, кьве патал хьанвай халкь, чкӀанвай вири Урусат тирвал халкь сад ийидай къуватдиз, площадкадиз элкъвена и сувар. А сувар 20 йисуз лап хъсандиз Ахцегь кьиле фенва, гьайиф хьи, эхиримжи йисара и дуьньяда арадал атай гьалариз, гьабур себеб яз, са тӀимил кьван ихьтин гуьтӀуьз чна тухузва, чна чи районда и сувар тухузва, чна и сувар тухузватӀани, чна маса муькуь районрай, чи стха районрай къуларик квай, гьабуруз, наверно, гьабурун иштираквални аваз и сувар кьиле тухузва, вучиз лагьайтӀа гьикьван четинзаватӀани, гьикьван бязи инсанриз туькьуьлвилер хьанватӀани, и суварин ялавар, ам тухун, тухун патарди, чна и суварни кьиле тухузва. 23 лагьай адаз, июндиз, чи и Дворец культурыдин гьаятда, дворецдин къене, чӀехи яз, чӀехи ихьтин сувар чна кьиле тухуда. И суварик чи, за инал лагьайвал, Кьиблепатан Дагъустандин гьана чи артистар, пагьливанар жеда, выставкаяр жеда, мастер-классар жеда. Ахпа суварал анал жеда чаяр, къведа инсанри, шадвилер ийида. Гьадалай вилик и сувар чи гатӀундалди спортдай ихьтин, милли акъажунрай ихьтин абур кьиле фида, акъажунар, гьуьжетар кьиле фида. ГьакӀ хьайила чна вири чи абуруз, жемятдиз, гьакӀ къунши районда авайбурузни и суварик иштирак ийиз теклифзава, эвер гузва. Ша, гьуьрметлу юлдашар, иштирак ая чи суварик. И сувар къенлай кьулухъни чна виридалай чӀехи сувар яз чи лезгийрин, лезги халкьдин, лезги халкь сад ийизвай, чи фикирар, чи мурадар, чи къастар сад ийизвай сувар яз къенлай кьулухъни тухвана кӀанда. За умуд кутазва, и четин месэлаяр уьлкведа хьанвай, дуьньяда хьанвай, гьабур алатда, куьтягь жеда, гьа сувар чна виликдай гьикӀ тухузватӀа гурлудаказ, иштираквал аваз вири районрин Кьиблепатан Дагъустандин, мадни къенлай кьулухъни са шумудра традиционно адет тирвал кьиле тухуда. Сагърай. Чухсагъул, Майрудин муаллим, чна чи патайни, чна умуд ийизва Шарвили авайди, амайди ва гележегда амукьдайди. Сагърай лезги халкь, сагърай Шарвили.